नमस्कार, हरिओम, जय महादेव जी री। आप सब मेहमानों रो SPG मारवाड़ी यूट्यूब चैनल माते घणेमान हूँ स्वागत है। दोस्तों, आज आपने एक बहुत ही बढ़िया बात सुनाऊँ। आज री अपनी बात है बुरे कर्मों रो बुरो नतीजो, यानी एक राजा री क्रूरता और साधु रो श्राप है। आप इण बात ने बड़े प्रेम रे हाथे पूरी श्रवण करजो। चैनल माते आप पहली बार पधारिया हो तो चैनल ने सब्सक्राइब कर लीजो और हाथे हाथे घंटी रो बटन दबा और ऑल माते सेट कर दीजो। देखो, एक कोई राजा हा। अरे। राजा बड़ा क्रूर हा। हाँ। देखो, राजा तो संसल होणो चाहिजे। हाँ भाई। केवे है कि राजा संसल होय भोम अपनी कर राखे। अरे। पंडित संसल होय सभा में वसन भाखे। भाखे। हेवर संसल होय मन असवारों सोवे। सोवे। अरे हाथी संसल होय फौज दरबारों सोवे। सोवे। इतरा तो संसल भला, राजा पंडित गज तुरी। तुरी। अर के बेताल विक्रम सुणो तो संसल नार बुरी। अरे सा। राजा संसल होणो चाहिजे। यो घणा। पर राजा रे मो लखण केड़ा, हाँ, राजा आपरे नगरी रे लोगों री कोई बात ने सुणे नी। हाँ। और नगरी रे लोगों री न तो बात सुणे, न नगरी रे लोग ही कोई राजा रे दरबार में आ सके। हाँ। बोने कोई अनुमति नी। हाँ भाई। राजा रे दरबार रे मो कुण आवे? राजा रा सापलूस मंत्री। हाँ। जका राजा ने खुश करने वास्ते राजा री बेफालतू री शोभा करे। अरे। और राजा ने हमेशा बेफालतू रा अच्छा अच्छा है जको कोनों रे मो शब्द सुनावे। अरे। अन राजा मन रे मो ए मदमस्त होड़ा न बैठा। हाँ सा। अब राजा रे मो लखण, हाँ, मदिरा पान करे, हाँ, हमेशा लड़कियों ने नसावे, अरे, और नशे रे मो धुत होड़ा ई रेवे। अरे सा। और मंत्री, राजा ज्यूं ज्यादा क्रूरता रे मो गहराई में जावे, ज्यूं मंत्री आप जणो राजा री सेवा करता रेवे, राजा ने उण महलों हूँ बारे आवणो पड़े कोनी। अरे। अब यूं करते करते देखो, अनीति है नी। अरे। अनीति से जात है राज तेज और वंश। वंश। अनीति हूँ राजपाट जाता रे, हाँ। मिनख रो तेज जातो रे। हाँ, राज तेज और वंश, मिनख रो वंश जातो रे, अनीति। अरे। अनीति से जात है राज तेज और वंश, तीनों ताला दे गया, अरे, और रावण कौरव कंस। कंस। यानी देखो, राजा रे दरबार रे मो एक बार कोई महात्मा आवे। अरे। राजा आपरे दरबार रे मो बैठा वे, आगे जो कोई लड़कियों नाचती वे। आवे। उण समय रे मो कोई एक साधु आवे। हाँ। साधु आन राजा रे उण द्वार रे माथे द्वारपाल बैठो, उण द्वारपाल ने कहो, "राजा हूँ मिलणो है।" अरे। द्वारपाल कहो, "महाराज, राजा हूँ मिलणो है तो थोड़ाक थे ठहरो और मैं जान राजा ने बात बताऊं।" अन राजा कहूं कह दे कोनी। जान राजा ने प्रणाम किया, राजा सीधो द्वारपाल ने कहो, "क्यूं आयो?" अरे। के बारे कोई महात्मा आया जो आप हूँ मिलणो चावे। आप हूँ मिलणा चावे वे, वोने अनुमति दो। राजा उण द्वारपाल ने कहो, जान कह दे, राजा अठे है कोनी, महलों रे मोय, अरे, और अब राजा थाऊँ नी मिले। अरे सा। द्वारपाल जान महात्मा ने कहो, महात्मा, राजा तो दरबार भाई को। हाँ। राजा तो आपरे महलों रे मोय। अबे उण टाइम रे मो आप जणो बे तो महात्मा हा, सिद्ध पुरुष हा। अरे। द्वारपाल ने कहो, बेटे रे बाप, थू क्यों करमा रा भारा बांधे रे? थू कूड़ क्यों बोले? अरे। राजा तो आपरे दरबार में बैठा न लड़कियों ने नसावे। अरे। और थू के महलों रे मोय, आ झूठी बात क्यूं करे? हाँ। अन द्वारपाल हाथ जोड़े, महात्मा, मजबूरी है। अरे। क्योंकि बे आप जणो सुपाया नी सुपे, वो एक कहे नी। हाँ। घन घोर टकोर से मोर सुपे नहीं, अरे, और तुरी सुपे नहीं बाग उठायो। अरे। घोर भले ही 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर दूर हुई नी, हाँ, तो ई मोर कठे हुई तो वो बोल्या बिना नी रेवे, वो मोर तो सुपे कोनी। अरे। घन घोर टकोर से मोर सुपे नहीं, हाँ, और तुरी सुपे नहीं बाग उठायो। अरे। तुरी किन्ने केवे? घोड़े ने। और घोड़े रे माथे सवारी करने वालो अगर अच्छो घोड़े ने हलावण वालो होन ई बैठे परो ने बाग खोसे जणो घोड़े रे मो लखण है तो वो दौड़िए बिना नी रेवे, घोड़ो तो सोनो ही को रेवे। तारों की ओट से संद्र सुपे नहीं, सूरज सुपे नहीं बादल साया। घणा हारा तारा वे तो उन्हें मो संद्रमा कोई सुपे थोड़ा ही। संद्रमा तो मो है जो बहुत जो ज्यादा तारा होई जो हगळा फूटरा लागी। और घणा हारा बादलों रे बीच में सूरज भगवान नी सुपे। अरे। हाँ, तारों की ओट से संद्र सुपे नहीं, सूरज सुपे नहीं बादल साया। अरे संसल नारी के नैण सुपे नहीं, और प्रीत सुपे नहीं पूठ दिखाया। संसल नारी होई, बा तो हमें देखते ही ठा पड़ जावे, उन्ने तो आंखियों में ठा पड़ जावे। और प्रीत सुपे नहीं पूठ दिखाया। हाँ। प्रेम है तो भले अपूठा फिरे तो ही ठा पड़ जावे कि मो प्रेम है। कवि गंग कहे सुणो सा अकबर, पर करम छुपे नाही भभूत लगायो। अरे। करम तो पोटो रगड़ दियो हुवे तो ई छुपे कोनी। हाँ। अन महात्मा री नजर द्वारपाल रे माथे पड़ता ही द्वारपाल ने कह दियो कि राजा रे दरबार रे मों तू झूठ क्यों बोले रे? अरे। अरे एड़ा खोटा करम क्या वास्ते करे? हाँ। अब उण द्वारपाल ने कह्यो, द्वारपाल, हाँ। मैं कोई म्हारे स्वार्थ वास्ते नी आयो। अरे मैं तो परमार्थी हूँ। हाँ। इण संसार रे मों चार जणा ही परमार्थी है। अरे। तरवर सरवर संत जन। अरे। तरवर सरवर संत जन और चौथा बरसे मेह। मेह। परमारथ रे कारणे और चारों धारी देह। देह। एक तो तरवर, हाँ। तरवर किने के? वृक्ष ने, हाँ। झाड़के ने। हाँ। झाड़को परमार्थी है, उणनी छोंयो वो खुद नी कोम में ले, दूजे रे वास्ते वो छोंयो दे। हाँ। और सरवर, सरोवर पाणी आपरो खुद नी पिए, हाँ। वो परमार्थी है, दूजे रे वास्ते पाणी इकट्ठो करे। अरे। तरवर सरवर संत जन, साधु है नी, साधु हमेशा परमार्थी वे, असली साधु वे हमेशा दूसरे रो भलो ही होचे। और चौथा बरसे मेह, आ बरसात है, आ भी परमार्थी है, आ भी दूसरे रो भलो करण सारू ही इण धरती रे माथे आवे इंद्र भगवान, खुद रे वास्ते नहीं। परमारथ रे कारणे इण चारों धारी देह। महात्मा द्वारपाल ने कह्यो, राजा रे वास्ते आयो, राजा म्हारी बात ने हुणी नी। और इण नगरी रे मों, हाँ। 10 साल तक लगातार काळ पड़ेला। अरे। इण नगरी रे मों भूखमरी आ जावेला, लोग बुरी तरह ऊँ तड़पेला। अरे। राजा रो राजपाट नष्ट हो जावेला। हाँ। ओ म्हारो श्राप है। अरे। यों कर महात्मा उठूँ रवाना हो गया। रवाना हो गया। वे साधु महात्मा उठूँ रवाना हुआ, अन द्वारपाल जान राजा ने कह्यो, महाराज, वे महात्मा जाता रिया, लेकिन जातो जातो कैन गया। आवे। कईं कह्यो कि इण नगरी रे मों 10 साल तक काळ पड़ी। हाँ। इण नगरी रे मों 10 साल तक काळ पड़ी, भूखमरी आई, राजा रो राजपाट रे तहस महस हो जाई। आवे। श्राप दे दिया। हाँ। तो उण राजा रे तो बे सलाह मशूरा ही एड़ा ही मंत्रियों हाथे करता। अरे। राजा मंत्रियों ने बात बताई कि बे साधु कठे, बोंरे लार जाओ, बुलाओ। हाँ। थोड़ो नोरो करो, नी तो नी बर्बाद हो जाओ। अरे। मंत्री कह्यो, राजन, आप है जो राजा हो, आप केड़ी बात करो? हाँ। अरे संसार रे मों सब साधु कोई असली थोड़ा ही वे। अरे। और असली साधु कौन वे? असली साधु वे परमार्थी, हाँ। वे कने दूसरे रो भूंडो कदे ही नी करे। अब वे साधु कैन गया कि थोरे राज तहस महस हो जाई, थोरी ये जो कोई नगरी रे मों हैंग भूखमरी आ जाई, मिनख मर जाई, आ कोई बात हाची थोड़ी। अरे कहणे हूँ कईं वे, कह दियो तो कह दियो, पर बोंरी बात हाची बिल्कुल वे। और आ बात करी, राजा तो उण मंत्री री बात ने मोन ली। वो कहे नी कि साधु होकर जटा बधावे, साधु होकर जटा बधावे, अंग लगावे भभूता, दमड़ी खातर चमड़ी गळावे, वे साधु नहीं है धूता। यानी रुपयों रे कारणे आपणी चमड़ी गळा दे, वे साधु नहीं है। और साधु तो वे है जिनकी सुरता लागी राम से, जिनकी सुरता लागी राम से, काल जाल से नहीं डरता, अधर अणी पर आसन रखता, वे साधु है अवधूता। अब मंत्री है जको राजा ने पाछी धीर बंधायो, राजा मन में नैछो कर लियो। महात्मा जान आपरे माला फेरणी शुरू कर दी। उणी नगरी में एक ब्राह्मण नो घर हो। अरे। ब्राह्मण आप जाणो कई अच्छा अच्छा मंत्र जाणता, कर्मकांड करता, यज्ञ हवन करावता। हाँ भाई। अन आपरो जको भी काम हो, यजमानों में जावता, आपरो काम करता। हाँ। अब उण नगरी रे मों आप जाणो काळ पड़ण ढूका। हाँ भाई। काळ पड़ण ढूका जण राजा ने ठा पड़्यो, अरे बात तो हाची हो जाई। अरे। पण मंत्रियों कह्यो को आपणी नगरी रे मों तो 10 साल काळ पड़े जड़ धन को खूटे। अरे सा। आपणे जरूरतमंद हो, जका आदमी हो, आपणे मिनख चहीजे, वोंने वोंने धन संपत्ति है, वोंने आपे जको वोंरी सहायता कर। हाँ भाई। बाकी भले ही लोग करता ही जाए, आपणे कौ लेणा देणा। हाँ। वो भाई उण नगरी रे मों काळ पड़्यो, ब्राह्मणी ब्राह्मण देवता ने कह्यो, हाँ भाई। हे पतिदेव, इण नगरी रे मों काळ पड़्यो है। हाँ। आपणे घर रे मों तो अनाज, आपे तो यजमानों में जान आपणे जो घर रो टबारो चलाओ। हाँ भाई। आप जाओ राजा रे दरबार में, राजा थाने कईं न कईं देई। अरे। अन राजा ने आप कोई अच्छो रस्तो बताओ, कोई यज्ञ हवन करणे रो वने केवो, प्रेरणा दो। अरे। तो धरती रे माथे करे इंद्र भगवान री मेहरबानी वे तो कहूँ। अरे सा। ब्राह्मणी आ बात करी, ब्राह्मण देवता मना कियो। हाँ। अरे राजा इता क्रूर है। वे राजा उण दरबार रे मों किनी आवण ई को दे। हाँ। आम आदमी तो कऊँ जावे, मने कुण आवण दे उठे। हाँ। उण राजा रे दरबार में जाऊँ कोनी, आपणे नियत दूसरी नगरी में जाता रहो। हाँ भाई। जणो ब्राह्मणी ब्राह्मण देवता ने बार बार आ ई बात करी, जणो ब्राह्मण देवता कह्यो, आप जाओ, हाँ भाई। थे जाओ परा, हाँ। पण मैं नी जाऊँ। ब्राह्मणी कह्यो, पतिदेव, आप जड़ तक जावण वाला हो, जड़ तक मूँ तो म्हारे पाँवडो ई बरोबर। जणो ब्राह्मणी है जको आपरे पतिदेव ने समझान कह्यो, हम थे जाओ। अरे। और ब्राह्मण देवता उठ गया और द्वारपाल ने जान कह्यो, म्हारे जको राजा हूँ मिलणो है। अरे सा। उण दिन राजा री सुरता ठीक होणे ही ब्राह्मण देवता दे राजा रे कने। हाँ भाई। राजा कने जावे ने राजा ने केयो, महाराज, कई मारी सहायता करो। हाँ। मैं भी आपरी नगरी रो ब्राह्मण हूँ। हाँ भाई। और मैं ही आपरे जको आसे माथे आयो हूँ, भरोसे माथे आयो हूँ, मारी सहायता करो। हाँ भाई। अन राजा स्पष्ट शब्दों हूँ मना कियो। हाँ। ब्राह्मण देवता, थोरी कोई जरूरत नी है, आणे रो थोने कण केयो? हाँ भाई। मैं कईं कोनी दूँ। हाँ। थे थोरे भले जाता रहो। हाँ भाई। थोरी अठे कोई जरूरत नी है। हाँ। थे आया क्यूं? हाँ। केयो, ब्राह्मण देवता केयो, महाराज, मैं कोई गलत काम नी करूँ। मैं इण नगरी रे मों अच्छो भलो काम करूँ, लोगों रे वास्ते अच्छी प्रेरणा स्रोत बणेड़ो हूँ, अच्छो मार्ग बताऊँ, बने भगवान रे रामजी रे नाम रो है जको बने आप जणो ने सलाह दूँ। मैं कोई बुरो काम तो करूँ कोनी। राजा केयो कि भले कुछ भी करो, थे तो अठूं जाओ परा, मैं थोरी कोई सहायता नी करूँ। अब ब्राह्मण देवता बड़ा निराश होया। अरे। और ब्राह्मण देवता निराश होया, जणो मन में विचार देख्यो, आ कैड़ी करी। हाँ। अठूं जाणो पड़े। अरे। ब्राह्मण देवता पासा जान ब्राह्मणी ने केयो, मैं थने पहले ही मना कियो। हाँ। राजा तो उठे किणने ही मान सम्मान करे नी, किणने ही जको आव आदर दे कोनी। अरे। उण राजा रे दरबार में मने क्या वास्ते मेल्यो? हाँ। चलो खैर कोई बात नी है, मेल्यो तो मेल दियो। हाँ भाई। अब आपण नगरी ने छोड़न हाला, पर अण नगरी रा लोग इतना दुखी है। हाँ। अब वे लोग है नी, वे अपने आप ने यूं महसूस करे कि आपणी नगरी में कोई राजा है ही नी। हाँ भाई। आपण माथे कोई धणी है ही नी। हाँ। राजा तो आम मिनखों रे तो कोई होमी नी देखे। आपरे कोई चहेता मिनख है और पालतू है, जकों ने आप जणो 2 रुपया देवे, अनाज दे दे, और बाकी लोगों री कोई परवाह ही नी करे। अरे सा। लोग है जको बुरी तरह हूँ दुखी होण ढूका, कई सक्षम हा जका आपरी नगरी छोड़ छोड़ न रवाने होण ढूका। ब्राह्मण न ब्राह्मणी, वे भी उठूं रवाने हो गया। वे देख्यो भाई कोई दूसरी नगरी में जाओ, अब अठे पसे क्यों आपणे जमी जागीरी है। अरे 10 फुट री जगह में झूंपड़ी बणोड़ी है और आ 10 फुट री जगह तो और कोई राजा रे कने जाओ तो उठे आपणे दे देही। झूंपड़ी बालने आपणे मना करे कोनी। आपे उठे ही जाओ। आ रियों करन वे जको रवाना, बेवता बेवता आगे कोई नगरियों में जावण ढूका। हाँ। मार्ग रे मों एक महात्मा रा दर्शन होया। हाँ भाई। और वे ही महात्मा हा जो राजा ने श्राप दियो। हाँ। महात्मा रा जान चरण स्पर्श किया, हे महात्मा, मैं आपरे शरण में आया हूँ। हाँ भाई। और मने कई मार्ग घालो। अरे सा। केयो, बोलो सा, आपरे कई मार्ग चाहीजे? हाँ। केयो, महाराज, फलानी फलानी नगरी रे मों मैं रेवों। हाँ। और उण नगरी रे मों बड़ी भूखमरी आई है। हाँ भाई। लारला 4-5 सालों हूँ लगातार काल पड़ रियो है। हाँ। और नगरी रा लोग बड़ा दुखी है। हाँ भाई। महात्मा केयो, 4 साल काल पड़े कोनी, 10 साल तक काल पड़ी। हाँ भाई। और वो श्राप मैं ही दियो। हाँ। जणो ब्राह्मणी बड़ी चतुरी होशियारी, केयो, हे साधु महात्मा। हाँ। आप श्राप पूरी नगरी ने के वास्ते दियो? हाँ। नगरी आपरो कऊं बिगाड़ कियो? नगरी आपरो काई बिगाड़्यो, मने बताओ। हाँ, राजा आपरो बिगाड़ कियो तो राजा ने थे श्राप दे देता। पण उण नगरी ने पूरी ने श्राप देणे रो आपरो कऊं मकसद हो? क्यूं दियो? कारण कऊं? नगरी थोरो कईं बिगाड़ कियो? हे महाराज, उण नगरी रे वास्ते आप भलो करो कईं, नी तो नी बा नगरी बुरी तरह मर जाई। जणो महात्मा केयो, देखो नगरी रा लोग, अब राजा न नगरी रा लोग तो एक ही बात हुई। मैं तो उण नगरी ने श्राप दे दियो, श्राप मुंडे में हूँ निकल गयो, अब कईं नी वे। ब्राह्मणी केयो, राजा रे वास्ते श्राप दियो होतो जणो तो कईं कोनी। थे पूरी नगरी ने श्राप देन, हे साधु महात्मा, थे बहुत बड़ी गलती करी है। अगर वो कोई समाधान नी कियो तो मैं मारा अठे प्राण त्याग दूँ। साधु महात्मा उण ब्राह्मणी ने केयो, हे देवी, आप यूं मत करो, और थे को जो मैं करने तैयार हूँ, उण नगरी रे वास्ते कऊं करणो? नगरी रे वास्ते कऊं करणो? केयो, उठे वरसात बरणी चाहिजे। के वरसात बरावणी तो मारे हाथ में कोनी, श्राप तो मैं दे दियो। आप उण नगरी रे मां जाओ, कोई यज्ञ हवन करो और हवन करने हूँ उण नगरी रे मां वरसात जरूर बरी। ब्राह्मण देवता केयो, थे हवन करने रो तो महात्मा को, पण हवन करो तो खर्चो आवे। कने जेब में रुपयो एक ही वे कोनी तो हवन करो केणूं? भाई खर्चो बिना तो कोई हवन होणो है कोनी। खर्चो तो होणो जरूरी है। जणो साधु महात्मा आपरी सिद्धि हूँ एक है जको अक्षय घड़ो दियो। अक्षय घड़ो देन केयो, ओ घड़ो है जको, उण ब्राह्मणी ने केयो, हे देवी, ओ घड़ो मैं आपने देवां। आपरे हाथ हूँ जको आप होच परो न केवो के इणमें पांची पकवान है, तो आप इण घड़े रे मों लेवो, थोने पांची पकवान मिल जाई। आप है जको केवो के इणमें धन संपत्ति होणी चाहिजे, आपरो हाथ घाल न लेवो तो धन संपत्ति मिल जाई, क्योंकि आप कितो नगरी रे वास्ते सोच्यो है। आपरी पुण्य आत्मा ने मैं बारंबार प्रणाम करूँ, लेकिन कोई दुष्ट, पापी, दुराचारी, अन्यायी, अत्याचारी, उद्दंड मिनख होयो, उण आने में हाथ घाल दियो तो बिच्छू न गोयड़ा न हांप हो जावेला। केयो, हे महात्मा, मैं इण घड़े ने मैं राखूं और घड़े रो मैं ध्यान राखूं। और इण घड़े हूँ मैं नगरी रे लोगों री सहायता करूँ। वो घड़ो ले ब्राह्मण ब्राह्मणी पासा उण नगरी रे मों प्रवेश हो जावे। अब उण नगरी रे मों प्रवेश हुवे तो ब्राह्मण ने देखो, मिनख ने मिनखपणो दिखावणे रो मौको मिले जणो छोड़णो नी, क्योंकि अवसर मिले नी बारंबार। अरे मिले नी बारंबार, मौको मिले नी दूजी बार। अरे मौको, लावो ले लो रे भक्ति रो, अवसर मिले नी बारंबार। बारंबार। और सब हूँ पहला कऊं? पहलो साहेब ने याद राखो और पसे दूजो पर उपकार। हमेशा रामजी ने याद राखणो और पसे पर उपकार करणो। पहलो साहेब ने याद राखो, दूजो पर उपकार और तीजो याद काई राखणो, देणो दान में। हाथ हूँ वे जको दान पुण्य करणो। तीजो देणो दान में, चौथो मन ने मार। अरे लावो ले लो रे भगति रो, अवसर मिले नी बारंबार। आसा तृष्णा छोड़ के, आसा है, तृष्णा है, काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, अहंकार है, ऐ हैंग छोड़ देणा। आशा तृष्णा छोड़ के और दुर्मत दूर निवार, और काम क्रोध ने त्याग देन चित्त भगति रे मांय लाग। अरे लावो ले लो रे भगति रो, अवसर मिले नी बारंबार। ओ मोनखो जन्म बार बार नी मिले, मौको मिले तो भगवान री भगति, भलो कोम करने रो मौको मिले तो भलो कोम कियो जावो। और ब्राह्मण न ब्राह्मणी उण नगरी रे लोगों री सहायता करनी हुरु करी। केयो पोंचों ही पकवान तो पोंचों ही पकवान त्यार। और केयो धन संपत्ति तो धन संपत्ति त्यार। गांव रे में लोगों ने धन बांटणो हुरु कर दियो। और ब्राह्मण ब्राह्मणी है जको आपरे उण गांव रे मों बढ़िया मकान कई है जको अच्छा अच्छी हवेलियां बनावणी हुरु कर दी। अब यूं करते करते राजा तक चरचा पूगी। राजा तक चरचा पूगी। मंत्री उण राजा ने केयो, महाराज, आपणे नगरी रे मों जको ब्राह्मण है, काले परमें आ मोंगण आयो और उणने खाली हाथे आप मेल्यो। आज वो पूरी नगरी रे लोगों री सहायता करे और मुंडे रे मोंग्यो वाने दे, धन संपत्ति दे दे, वाने खाणे पीणे हूं कोई कमी रेण दे कोनी। और इण बात रो मने हमज में नी आयो। राजा के, एड़ो ब्राह्मण है वो, तो उण कने कईं राज है, जाओ जोन आओ। और मंत्री उठे जावे, आपरे आदमियों ने जान ब्राह्मण देवता ने पूरी बात पूछे। ब्राह्मण केयो, मारे कने महात्मा रे देवड़ो अक्षय घड़ो है। और अण घड़े हूं मैं पूरी नगरी री सहायता करूं। और इंद्र भगवान वारी यज्ञ हवन राजा खुद भेळा ऊभा रेर करावे, जणो बरे नी जड़े मैं सहायता करूं। मंत्री केयो, घड़ो दो आपरो, राजा मंगायो। के घड़ो नी मिले। अरे ओ घड़ो कोई दुष्ट पापी रे हाथ में थोड़ी दीजे। और दुष्ट पापी अण घड़े में हाथ घाल दे, गोईड़ा ने बिच्छू हु जाई। मंत्री सीधो ही केयो, आप राजा ने दुष्ट पापी को, मने दुष्ट पापी को? नी, आपने केणो नी है, मैं घड़े रो नियम बताऊं। मंत्री है जको वो घड़ो लेन माडी उठूं गया परा। दरबार में गया, राजा ने केयो, अण घड़े रो सब चमत्कार है। और घड़े कनूं जकी चीज मोंगे ने वो चीज ओ घड़ो दे दे। और आ बात है तो आपे घालो हाथ ने में। और रुपयों टकों रो नाम लेन, मोरों रो नाम लेन घड़े रे में हाथ घालियो न कोरा हाप न गोइड़ा न हाथ रे जको चेंट गिया। राजा केयो, रे मारा रे, खादा रे, खादा रे। केयो, उण केयो के कोई पापियों रे हाथ में ओ घड़ो को देइजे नी। राजा केयो, मैं तो कहूं पापी हूं, पण मंत्री जी के थे हाथ घालो। मंत्री जी हाथ घालियो न के हाथ रे भी एक बिच्छू भेळा ही चेंटा। अरे मंत्री के रे, खादा रे, खादा रे, तो केयो, घड़ो आपणे रेण मत दो, पाछो पुगा दो। और वो घड़ो ले परो उण जको ब्राह्मण देवता रे घरे पाछो पुगा दियो। ब्राह्मण देवता तो यूं ही परोपकार रो काम करे। वो कहे नी कि ओ संसार हाट वालो मेलो, बिछड़ जावे नर नार। अरे दो दिनों रे कारणे थूं जीती बाजी मत हार। अरे लावो लेणो रे भगति रो, अवसर मिले नी बारंबार। और वे मोनखे रो लावो लेवे। अन राजा खुद हाथ जोड़ उठे गया, हे ब्राह्मण देवता, आ भूल तो मैं बड़ी करी है, और मने सेवा तो नगरी री मने करनी चाहिजे, पण आप करो। और इण नगरी रे मों बरसात वरे कोनी, महात्मा सराप दियो, अब करनो कांई चाहिजे? जणो महात्मा पूरो खर्चो बतायो, आपरे जो भी सामग्री चाईजे की बताई कि यज्ञ हवन करनो पड़ी, आपने हवन रे मों बैठणो पड़ी, जड़ तक इंद्र भगवान नी बरसे जड़ तक। तो इण नगरी रे मों बरसात पड़ सके। वे क्रूर राजा हा, ब्राह्मण देवता रो केणो कियो न उण यज्ञ हवन रे मों बैठा। और आप जणो 1.5 महीनो, 45 दिन तक हवन हाल्यो, सेवट बरसात बरी जणो बो हवन रो है जको समापन कियो, पूर्णाहुति दीनी। और बरसात बरी, उण नगरी रे मों जको जमानो आयो, अन उण दिन हूं राजा बहुत बड़ा धर्मात्मा हो गया, अन खोटा जित्ता कोम हा जका हैंग बंद कर दिया, त्याग दिया, अन छोड़ दिया। और ब्राह्मण देवता ने केयो, हे ब्राह्मण देवता, ओ कोम जको राजा रो हो, वो कोम आप कियो, इण वास्ते ओ पद म्हारे नी चाईजे, मैं तो भगवान री भगति करूं और राजपाट है जको मैं थोने हूंपूं। ब्राह्मण देवता केयो, मैं राजपाट ने कऊं करूं, राजपाट हलावणो म्हारो काम थोड़ी है। अरे राजपाट हलावे जकों ने मैं सलाह दे सकूं, पण राजा मैं को बणूं नी। तो राजा है जको समझान, राजा ने समझान ब्राह्मण देवता पाछा राजगद्दी माते बिठाया, ब्राह्मण देवता ने मुख्य सलाहकार बणाया। अन ब्राह्मण देवता रे नेतृत्व में राजा पाछो आपरो राजपाट हंभाल्यो और खाया पिया राज किया। तो उम्मीद करूं दोस्तों, आपने आ बात और वीडियो पसंद आयो वेला। बात अगर अच्छी लागी तो वीडियो ने लाइक कर दीजो, चैनल ने सब्सक्राइब कर लीजो, हाथे हाथे घंटी रो बटन दबा और ऑल माथे सेट कर दीजो। मिलोला पाछा अगले दिन अगले वीडियो में, जड़ तक आप सबने हरिओम, जय महादेव जी।